Anăn mông anei kâo bơni kơ bi păng mĭt wa yang dôk ƀuôn sang khăp ing, tlei anei mei kiăng mđung đĭ hăng tlei ruă ruê, tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng rñă Dega ta, hă anei dôk lu tlei rngôt hnĭng hăng tlei rŭng răng yua hăng tlei đăo. Yua anăn ară anei mei kiăng brei ih ƀuh video hăng tlei ƀing Yuăn ñu mgô̆ brei kơ ană ƀuôn sang ta ngă knŭk kna mă bruă mơ̆ng să ƀiădah mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh mčhur leh dơ̆ng ngă dăng ta pô. Yua anăn tlei anei ñu mă tlei anei, tlei anei mei kiăng pơdah pơ anăn rup pơ diñu nao mă anih ƀuôn Čư̆ Kniê 2, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk anei, lăm lơ 24 gơ̆, blan 11 thŭn 2022 anei. Anăn anei mâo tơm hrơi mơnun leh. Yua anei mei kơ pơdah đĭ brei ih thâo klă lăng pơñen. Yua kơ lĕ ñu ƀu brei ôh Yuăn ñu nao ptlưh kơ ta mĭt wa. Ñu brei Jrai dăng Jrai. Anăn ñu mă mnêč anei kơ hội anei yơh. Ta ƀuh hiăm pă. Ñu mă kơ hội anei lĕ ñu nao ƀơi anih pô phat kđi arăng tơña ñu lĕ mei hmâo ngă ôh mei ñu lĕ ƀơi yơh. Dăng Jrai ñu ngă. Jrai ñu lăng ñu ƀu djŏ ôh, anăn ñu ngă. Anăn sơkơi anei ñu lĕ yua anăn, ông Y Thiếp Kpă, công an tỉnh Đắk Lắk anei, ra lệnh tháo gỡ công điểm nhóm Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên tại Buôn Đôn. Ñu yua. Yua anăn, anih Buôn Đôn anăn xã anăn Ia Bar, huyện Buôn Đôn anei, Đắk Lắk anei hiăm pă. Tơ ñu nao lĕ. Yua anăn ñu mă sơkơi anei yơh, brei ruh hĭ, ƀu brei kăm pôk ih đĭ ôh. Pơ hlâo hiăm pă ñu brei, ară anei hiăm pă ñu ƀu brei lĕ. Yua anăn hă anei lĕ ñu thâo. Bi păng, tlei sang jơnum anei lĕ ƀuh mâo djru prăk diñu ôh. Leh dơ̆ng tlei đăo anei ñu kăm, tlei đăo anei lĕ, tlei đăo ñu ñu lĕ pơkdơ̆ng knŭk kna ñu yơh. Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ anei, Tây Nguyên. Yua msĕ anăn mei brei ih dlăng rup tlei video mĭt wa. Brei ih ƀuh klă kơ tlei hdĭp ƀing Yuăn ñu ngă mnêč brei Jrai dăng Jrai. Anăn anei rnuk hlâo dih ih ƀuh leh, ta mă mơ̆ng thŭn 21 dih tơ kâo ƀuh. Wia mơ̆ng thŭn mâo lĕ hlâo leh, mă mơ̆ng anei pnăp, ƀing ih răng, ih thâo klă ƀuh klei anei. Ñu yap mă gă čŏng lei, mă lei ngă krăn gă dơ̆ng mơh. Čŏng lei dơ̆ng mơ̆n. Mâo pha ria ôh ta anei Yuăn ngă ta mĭt wa. Tơ ih dlăng rup anei mei brei ih ƀuh dlăng rup tlôn anei. Mei brei ih dlăng mơ̆ng laptop, màn hình tlôn. Anei mĭt wa ih dlăng anei. Ông Y Thiếp Kpă anei, công an tỉnh Đắk Lắk anei, ra lệnh anei. Anei ñu hĕ ñu lač, soh hĕ tưp ang. Ih dlăng mĭt wa. Anei ti ñu hriê mă ai rơngai anei, ñu brei tưm đăng brei rup. Dôk mâo brei soh snăn. Anăn mĭt wa ih dlăng anei. Ăt soh mơh ñu lăng anei. Ăt dôk mep, ăt brei, ñu nik mŭt ih brei ôh. Či ƀai lĕ, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo ñu ƀai lĕ. Yua anăn ară anei ih ƀuh, dah ta hiăp, tăm brei tăm tih, tăm mâo rup, tui. Ñu pdơ̆ng hŏng arăng. Pơ ară anei hiăm pă lĕ. Ƀuăn mơ̆ng ñu mơh. Čih mơ̆ng ñu, gač mơ̆ng ñu. Lač mơ̆ng ñu mơh, tlei anăn mĭt wa. Arăng či pưp, mă bruă hŏng diñu. Leh dơ̆ng lu kơ ană ƀuôn sang ñu mơ̆ng anei pnăp tlei rŭng răng, yua kơ hŏng tlei đăo anei. Ta đăo. Hả? Quên tên rồi, quên tên rồi, quên tên rồi. Makanin. Hả? Makanin. Makanin hả? Ờ. Ê, sinh năm bao nhiêu? Không biết thì quên rồi. Sinh năm bao nhiêu? À, nói em nghe nào. À, quên rồi, quên rồi. Sinh năm bao nhiêu? Nhà đây hả? Nhà dưới kia. Nhà dưới kia. À. Anh họ hàng gì đó, anh cho biết không? Dạ. Họ hàng gì đó, anh cho biết không? Ừ, ƀuh, nao arăng tê họ hàng ra lĕ. Ƀuh ñu arăng tê họ hàng ñu. Người ta không phải họ, còn là bà ấy, là kêu đây, thì không đủ điều kiện để quay có không? Ƀuh yơh. Nhà có gì đâu. Ờ, ờ, không sao. Thằng lãnh đạo là quay, mà người con này nó quay, cái cô mà cái sản chủ. Ƀuh yơh. Ñu là cái gì mà quay con này? Ê, lăng ê mĕt wa. Không sao đâu, quay bình thường. À, không sao đâu. Bơni kơ Yuăn lĕ ta. Snăn, čŏ dlăng mơ̆ng tĕ tĕ hŏ. Čŏ dlăng kơ lĕ hŏ. Pô dlăng đe mơ̆ng dŭn lĕ pô dlăng đe hŏ. Ƀuh ê mĕt wa. Cái người tốt này, mình sao sợ gì quay? Đúng quy định của bắt tay bác ạ, quay cho nó khí thế. Này, bùi, bùi. Rồi, đúng rồi, anh lên giờ đầu tiên. Em làm phát đầu tiên đi, cho nó kỹ. Thôi, ra nhuê lẩu, ra nhuê lẩu, nhuê rồi, rồi. Mà anh cho tháo gỡ, anh phải lên trước. Đồng ý, nhiều người đồng ý muốn anh là anh làm mẫu, anh làm mẫu. Anh làm xong rồi tôi mới làm theo. Anh, em bảo, em anh Rách cùng lên tháo, hai anh em ta cùng tháo, tháo, lên tháo. Tôi sốt, tôi sốt. Em nghe này, đây là anh tự nguyện. Em đây tự nguyện lại, em ƀuh yơh. Làm này đâu chịu á. Cái này anh có biết làm bao giờ, anh làm văn thư mà. Có là hay. Anh làm văn thư mà anh biết mở vậy đâu. Em, các anh cứ nghe lời em đi. Em đã nói đến khúc này rồi. Đến khúc này rồi. Các anh nên tháo, các anh tháo cái vít đầu tiên xong. Các anh tháo cái vít đầu tiên xong rồi em sẽ. Ƀuh yơh, tơ hŏng dăng Jrai, ngă dăng Jrai ra lĕ mĕt wa, ĕt lăng yơh. Cái này bật cái đầu. Anh Rách, anh làm, các anh làm được mà, tháo nó đi. Ƀuh yơh. Biết thằng gắn vô được thì tháo. Brei dăng Jrai lĕ ñu gŭt ôh ñu, ƀuh yơh. Ơ, yơh. Lăng ê nao ƀuôn sang. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo ñu ê anei. Ih lăng ƀĕ. Nhất anei. Anei lĕ prăk thiêt, kơ wĕt lĕ prăk kơ thiêt. Thiêt. Anei ê krăč anei. Ê, kơ lĕ prăk kơ lĕ. Prăk kơ lĕ prăk ê. Ê, mă prăk ê, jih prăk. Jih triệu. Tiap. Mă ê, kơ lĕ công an xã, mă ê mlô. Ê, jih tiền tụi em là 3 triệu. Ƀuh sa kơ mă prăk ñu hlâo. Anei jih triệu. Người ta cái gì quay, có gì sợ đâu mà quay. Đâu. Đi. Mình tốt thì mình phải tốt. Hả? Như này nhá. Nhưng mà mình người tốt thì sợ gì? Kìa, đây đó. Prăk ñu ê lăo, đi lăo. Prăk ñu đi lăo. Ƀuh yơh. Ñu ngă anăn wa, ih lăng yơh. Kiăng thâo Jrai, ngă thâo Jrai tơ mơh. Sa kơ đuč. Ơi, Ma Miu lên gỡ luôn đi. Đã viết đơn tự Lĕ ta tự nguyện lĕ ñu lĕ kơ ta anăn Jrai ta ƀuh yơh. Anăn mĕt wa, ih dlăng yơh. Tar ƀar lăn ala, ih ƀuh yơh, lĕ Yuăn hiam, Yuăn klă anei ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei mei ƀu kiăng ôh tơlơi hdĭp hŏng ƀing Yuăn. Dưm kơ ƀăng anăn soh mơh ñu ngă, ñu lač kơ ta ƀuh yơh. Yua anăn ayŏng adei ah. Pih păng tơlơi hdĭp ƀing Yuăn anăn lĕ ƀu mâo hiam sam tar lĕ kơ ôh. Tơlơi ta ƀuh mĕt wa. Knŏng ñu prai, knŏng ñu hil, nĕč ƀuah kơ ta đuč. Tui ară anei ih ƀuh mơ̆ng ñu dưm anăn, ih thâo lĕ anăn ñu. Ông Y Thiếp Kpă anei, công an tỉnh Đắk Lắk anei. Ra lệnh tháo gỡ ñu iêu. Công điểm nhóm Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên tại buôn Čư̆ Kniê 2, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Lăm lơ 24, blan 11, thŭn 2022. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh hiam ƀă, tơlơi anei. Pih păng tơlơi dih anei lĕ, ñu dưm kơ Jrai. Mâo mơ̆ anăn Yuăn ñu ƀơ anei, ƀu mâo anăn Yuăn ôh, ñu brei Jrai, arăng đei Jrai, arăng Jrai mơh, pơngă dăng ta. Anăn ta arăng tê hiam ƀă lĕ. Pô phat kđi ki mơ̆, prăk kơ tŭ čuă lăn tơ đăo, ƀơi anih lăn Tây Nguyên lĕ. Tăp Ngư, Đắk Lắk, ƀiădah Gia Lai. Anăn ñu lĕ mei mâo ngă ôh, tơ ih lĕ mei ngă ih dlăng yơh, anăn mei mâo mơh hă. Brei ra lệnh tháo gỡ ƀăng ñu anăn hă. Leh dơ̆ng pơtlưh sang jơnum hă. Ƀu mâo ôh ñu lĕ. Dăng ñu pô. Ih ƀuh yơh mĕt wa. Anăn tơlơi anei anăn Jrai pê đa ƀuôn sang ta lu lu wăt. Tŭ črŭk lăn mơ̆ng anăn mơh kơ tơlơi anei ayŏng adei ah. Anăn mông anei kâo bơni kơ pih păng, mĕt wa hlâo pih mông leh. Hmâo mnĭt mông, mei pơđung đĭ lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi hdĭp kơ knŭk kna Yuăn kơ ană ƀuôn sang ta. Brei ƀing tŭ pă Mi, brei tŭ lăn čar Việt Nam, tar ƀar anih, brei ƀuh klă kơ tơlơi rup anei. Tăm brei tăm dih, tăm hiăp ƀah soh. Ñu lĕ ta blor, ñu lĕ ta bóp méo sự thật. Ñu lĕ xuyên tạc, ñu lĕ ƀơi ară anei hiăm pă dôk xuyên tạc mơh anei, anăn pơ ih dlăng rup ih ƀuh leh. Bni bi bang ayŏng adei ƀuôn sang hăp iêng. Mâo mnĭt mmông mơh đung đĭ krăp hriê mmông krăp lĕ, brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo krăn. Phung roh anei, ƀuh klă, phung klin anei, ñu ngă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng rñă Dega ta. Bni bi bang.